Ɣiṣbr ɣidammi, sfuk fayimmi, urgina sgana, ikcnti ḍbr dagi sskr mgdra. Tayri ɣtla ɣula ɣwnt ḥnat ẓḍara, adrar ntusan tilla skun zzana. Sfuk fayimmi, urgina sgana, ikcnti ḍbr dagi sskr mgdra. Wanayran kirarant, ayafgan azitn, sinki ɣmraḍan, ulawn itgisn, atayri tmazirt, inurat nzant, llant iɣraqn, tili ula ɣidamn, ayan fnnas immaɣn, Allah awn ay izrkn, nnan amur imaḍla, imun dik abɣan. Sfuk fayimmi, Tayri ɣtla ɣula ɣwnt ḥnat ẓḍara, adrar ntusan tilla skun zzana. Tawuri-nu hati skrɣ-tt, ɣaylli f nttafq. Ɣilad ur iɣama bla tiɣrad-inu. Sliman. Akyaɣ. Rak taqqulit ɣir lḥin. Amẓ. Ma tga 2 frank ad? Ma ssaɣɣ a izikr, ad agulɣ agayyu-nu. Atig n twuri lli tskrt ayann. Rad sbadlɣ ssaɛt s tayya. Rad d urriɣ, rad d afɣ lamant-inu tujad. Nɣd hati ra k tgrẓ. Zayd, zayd. Zayd. Ur ta tssnt maddatit n tzetit. Awa iga ɣayad. Ur tlata urin brra ula twaguz. Jamɛ, ack-id ɛawn-iyi f ṭṭablat ad. Ay, tifkit kmmi, tflt-iyi xdmɣ waḥdi. Ftiɣ gablɣ ṭṭajin ad ur iḥrg. Ini-yi bɛda, ak ig Rbbi d sslamt. Ma k yaɣn? Ajj-iyi za, ɣlin idammn, ur ḥmilɣ ad sllaɣ i lbacar. Acku idda dari Ɛiyad, inna-yi tɛawnt nṭṭa i Ḥasan. Ma mu trit kiyyin Ɛiyad? Ɛiyad, hati ur sul iga lpaṭrun-nnk. Hati Ḥasan ɣilad iga lpaṭrun-nnk. Wa ad am iɛfu Rbbi, hati iɣ ur ɛawnɣ Ɛiyad a iṭṭa i Ḥasan. Ntta rad iyi iskr lmuckil d iṭṭa i lḥaj zɣ ɣid. Ɣar ini-yi ma daɣ tskrt lmuṣiba-yad. Ah, Ɛiyad icqa. Iɣ sul ɛawnɣ nṭṭa i Ḥasan, rad d kra iskr lmuckil a iṭṭa i lḥaj. Ur ssnɣ ma rad skrɣ. Ak ig Rbbi d sslamt kiyyin ula Ɛiyad. S ma tskart, kmml zɣ ɣayad n Mhannun idba ara simya. Tssḥfa-yi-nn Ssɛdiya a ṣaḥbi. Anna s kkiɣ tkk mani yaḍn. Ḥtta kiyyin a Ḥamid. Ɣmklli s a nttɛamal d mddn, timɣarin ur as a nttɛamal disnt. Tamɣart iɣ trit ad tt trbḥt, tgt-tt d lxatm ɣ uḍaḍ-nnk, ixṣṣa ad as tinit timdyazin d wawal iḥnnan. Nkkni ar nttɛamal d tmɣart s yat ṭṭariqa icqqan, macci ɣikan as ra trbḥt tamɣart-nnk a Ḥamid. Timdyazin? Ih, timdyazin a Ḥamid. Ann ur xalḍɣ. Walu ma yinna ad ddɣ. Wa nkki ɣilad ra k ɛawnɣ, acku tgit amddakkl-inu, d wanna isqsan ha-nn ur ra ijlu. Timdyazin, luqt nna d tkcmt tadggʷat s tgmmi, ar dis tjmmaɛt, tinit-as a tajdigt iɣʷlan. Ddu ukan ɣir tarat, rad tẓrt. Is tufit ad iyi tajjt-nn imikk waḥduyi? Riɣ hlli ad ssnɣ a ultma Ssɛdiya, maxx lliɣ ur a didnɣ ttamat zund mckayad. Is km yaɣ kra? Ur iyi yaɣ yat. Is ka riɣ ad ɣamaɣ waḥduyi. Ssnɣ is ur gigi tggat laman, waxxa nzdɣ ɣ yat tgmmi, ncrk tisnt. Tifrxin? Naɛam. Ẓramt ati ma d ufiɣ ɣ imi n tgmmi. Ma d tufit? A Rbbi-nu, is sul illa ma d ittazn les cartes postales ɣ uzmz ad? Malak, irwas kan istin mayad. Uhuy a ḥnna, irwas is tga tin Ssɛdiya, irɣud-am Rbbi. Ad iyi a ḥnna injja Rbbi. Tajdigt-inu iɣʷlan, han tayri-nu tut s wakal ɣ iẓuran, mac kmmi tllit ɣ ignwan, zuzdɣ ad fulkin wussan. Aḥ a tayri. Ssalamu ɛlikum. Fk-aɣ-d yat tqrɛit n ccampwan. Waxxa. Raḥma ji. Ya Rbbi, is ur tḥccmt? Ma illan? Yak labas? Wafaqt li suf ɣ zzman mu ihwa. Tajmmaɛt nsawl yad fllas, nɛawd nsawl fllas. Nkki hati ur rad brzɣ xa ka Yuns u Rwan. Hati ur iri ma ra tskr x ucffar d umxxar, irẓa lɛrḍ n uduwwar. Ini hlli ma iga, izd yiwi-k ayan nɣd lɛdu-nnk. Kullu tajmmaɛt-nnk a gis izzal ɣ tgmmi. S ma tskart ɣ lblaṣt n lbiɛ u ccra as a xa nmmaɣ f uɣrum-nnɣ. Imma tajmmaɛt-nnm ur jju d tiwi ula tfl-nn. Is nn dik ur tiwi, tiwi, ḥtta n kra tffaɣ fllak tigmmi. Wa ɣar zayd. Fl-iyi ɣar tisura. D iɣ tftit, ad sul ur tɛawdt ad srs turrit. Wanna iran kra n mani, ddunit tga kullu iɣarasn. Iwa ncwa. Malak, hati is gis zuz. Imma nkkin ur iyi yaɣ walu. Is ka lbɛḍ n tikkal ar ttiriɣ ad ɣamaɣ waḥdi. Tbddlt s kigan a Ssɛdiya. Wa sul ur tgit Ssɛdiya lli ssnɣ. Waxxa, ma lli tssnt f Ssɛdiya? Ssɛdiya ur illi ma fllas issnn kra. Cuf, hati tlla yat rriḥla ixf n wayyur. Yallah a srs tddut, ḥiyd nit imikk f lxaṭr-nnm, tḥiydt rrutin n tɣri d ṣṣdaɛ n tfrxin. Ma yam iban? Tanmmirt-nnk a gʷma Xalid, mac nkkin rad ftuɣ ad ẓrɣ ayt tgmmi-nu, urriɣ-d. Uhu, mac kmmi bdda ɣir tqqnt f ugayyu. Sawl, ini kra. Jmɛ d tfrxin, jmɛ diti. Ana dar ma illan tinit. Irbbi a gʷma Xalid, is tufit ad iyi tajjt-nn imikk? Ssnɣ is dark tɛzza lqhwa, ɣir nffs, rad awiɣ sin lkisan. Fllak ixlf Rbbi. Amin. Ur iyi-d dark tiwi ta lqhwa ad, ɣir riɣ mad ssɣra tams fruxt. Ɛlamatk. Zɣ ɣassa ur iyi tssnt, ur k ssnɣ. A fllak ixlf Rbbi, d iɣ iyi sul tḥtajjat ra iyi taft ɣid. Maxx lliɣ gik ttiniɣ blli ra sul dik ntɛmir. Mac lliɣ dik tgit f 2 d ryalat, itmma wawal. Tiɣrad-nnk ha-tnti. Ak iɛawn Rbbi, iɛawn-iyi. Iɣ tswit lqhwa tann, zayd txṭu dyali, hak ɣir nnhar txsr. Yak Ssi Ɛli? Ih a Sliman. Ssɛdiya, ɛla sslama. Waxxa Malak, ɣir ɛql ma tskrt. Maxx a ḥnna, ma d am skrɣ? Maxx aylliɣ tftit tnnit-as i Xalid mas uḍnɣ d ur lliɣ d lxaṭr-inu? Hati a ḥnna, lliɣ isqsa fllam nniɣ-as ma illan. Ur am iɣama bla tskrt kra n lvidyu, tluḥt t ɣ YouTube bac ad tɣlit ɣ tendance. Fk iyi s ttisaɛ. Thnna, ur gis nnwi ɣ yat. Wa Ɛumar, hati ixṣṣa k ad tsbadlt taɣarast nnk, tissant mamnk a s a tnfhimt d tmɣart nnk d yiwik. Hiya ɣilad nkki ur ssnɣ mamnk a s a ttnfhamɣ. Urd ɣikan, nkki ar dik sawalɣ ɣ yat, tsgga kiyyi ɣ yat. Ixṣṣa k ad tissant mamnk ad tnfhimt grak d tmɣart, ixsr amkan ṣṣaḥa n yiwitun. Ɣayann igan amukris mqqurn. Ur filɣ mad dis ur skrɣ. Hati iwitun an. Ixṣṣa kʷn ad tẓrm mad dis tskarm urta n tffuɣm ɣ kra n gar. Afrux an, ur fllas iffuɣ bla innas waḥdut. Nttat ad t kullu isslkmn i ɣin. Ak ihdu Rbbi a Ɛumar, fk lxaṭr i ugayyu nnk. Hati Rbbi iẓḍar as i kra n ttawil n lxir. Iẓḍar as. Ur jjin tamaɣ ttrbit n Ḥamid inu is ra tg ɣikad. Lliɣ imẓẓiy, usiɣ bdda rrja. Nniɣ iɣ iga argaz ra inkr istawhmma. Maca ad t ihdu Rbbi. Hati kmmin ad as irẓmn tizikrt zɣ mẓẓiy nns. Ttrbit ar ttiri imikk n zziyar. Illi Ssɛdiya ɣikan a f tt rbbiɣ. Lḥmdulillah ur jjin d issufɣ kra n tmukrist. Han ata, wanna ihda Rbbi ihda t. Uzaydun, hati ttrbit n tfruxt ur tsawa d ufrux. Tafruxt mknna ka tga, tḥnna d ar tssflid. Amma afrux ar iskar ɣar ɣaylli s as inna ugayyu nns. A ultma Kltum, ɣar dɛu dis ad t ihdu Rbbi. Amin a ultma nu. Ad t ihdu Rbbi. Ḥasan. Labas? Lḥmdulillah. Ḥasan, tḥrjt sul fllati? I max af ra nḥrj? F wawal lli s ak nniɣ, lliɣ ak nniɣ tkṣuḍt Ɛyyad. Is ur tssint ma s rad am t iniɣ. Nkki ur sar d nkr fllam iḥrj. Tanmmirt. Ɣikad ad sunfiɣ lliɣ ssnɣ is fllati ur tḥrjt. Ɛyyad isskcm aɣ lɣyar ar agʷns n tgmmi. Ɣayan a f am ttiniɣ hati tlkm tizi ma ɣ nttbdad ɣ umnid nns. Tɣʷẓant. Ad ur tasit lhmm. Ra naf afssay. Iɣ t inna Rbbi. Tufit iyi d riɣ dar ixddamn ad sisn aggʷɣ. Iɣ trit ad didi tmunt. Iyyih, yallah. Yallah. Ssɛdiya, kmmin aya? Mad am ijran? Max tufit n lasm inu ɣ llaiḥa n willi njḥnin? Ay, ur tnnit ur tnjḥt. Hati ṣṣaḥt nit, ur njḥɣ. I max ur iɣama lḥal? Iɣ ur tnjḥt asggʷas ad, tnjḥt imal. Ɛawlɣ imil ad njḥɣ, ssfrḥɣ ayt dari. Macc ur ssnɣ max alliɣ iyi bdda iḍfar lfacal ɣ tudrt inu. Ad ur ttinit ɣikan. Hati ddunit ɣikan ad tga. Illa gis lfacal, illa gis ula nnajaḥ. D kmmin tbarkllah, lɛaql nnm ifssus. Nkki rad dim bddɣ ar kiɣ tnjḥt incallah, iɣ t inna Rbbi. Bṣu ẓra Xalid. Rmiɣ. Hak bac ad tsut ɣ ddunit. Ssɛdiya? Kmmin aya? Ifta iyi usggʷas. Kmmi ssiḥn ddak. Muckil, yan ikka tnjḥ nsn. Iwi t id huwa hadak, iwi t id huwa. Is n tettut kiyyin ay igan ssbab s tcabuk lli tskart aylliɣ iɛawd usggʷas an? Amma kmmi ɣar ad tnit, tflt nkki lli igan argaz nnm, tftut ar ttɛawadt i ubrrani. I Rbbi a Ḥamid, hati ur sul gigi lli ma isawaln. Yallah ad tsbadlt imikk ljaw, yallah, tḥrrkt imikk. Sliman! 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 Mani ɣ n tskkust diɣ, ur a tssflidt? Awddi, hati ittuctan lɛaql inu, ur ɣid iḥaḍr. Yak labas? Ittuctan. Ini zriɣ iḍarn nnk. Mirn daɣ ar ṣṣut ur ad ssanɣ ma bdda ɣid tskart. Kkiɣ ɣar ad sbadlɣ ljaw. Ma gis illan? Ur gis yat. Kiyyi ssnɣ k. Ssnɣ ma tgit. Ur imkin ad tmmasst iɣ ur tlla kra n lhmzt. Man awa lhmza d kiyyi? Tẓrit lhmza iɣ illa ɣar fin. Ssnɣ is trmi luqt. Ini za, mad ttinit i Ɛli? Ma tcrkm kiyyi dis? Man Ɛli? Skr tt daɣ is t ur tssint. Walli d a ttgawart ɣ lqhwa. Ma baɛda dars illan ntta, ad dars ra yili nkkin, awa. Lmuhim, han alln inu fllak. Ass nna k iɣ unna ukan ka tskart d ɣika ula ɣika, rad fllak iliɣ. Izd kiyyin ixṣṣa ad iyi bdda tḍfart? Ini as fti. Yak, hati argaz ad giɣ. Uzaydun kʷnni ttiqa gigi. Lakin zwar saqsa ma tskar d udrri lli ɣ tama n lafak. Ini ɣar ad tssnt ma iga ɣwan. Hati is ka dis taqra. Ɣar thnna. Izd kmmi ur as tufit ad tjmɛt as lxaṭr ad ur ntẓi. Tga zun d tamddakʷlt nnm Sukayna. Inna iyi daɣ tamddakʷlt inu Sukayna. Fss a tsɛa, ha yyi nniɣ ak daɣ. Tɣalt iyi zun d nttat, tssat mani ka s a jmaɛt. Akm awddi ihdu Rbbi. Ḥamid, hati ixṣṣa k ad truḥt s tmazirt. Imma ɣid, hati ur gis ma tskart. Tamazirt? Hati kan nurba ɣilli. Iɣ ira yan ad iruḥ s tmazirt ula ifulki. Ma s daɣ krn i Rbbi. Okay. Ṣbaḥ lxir a lalla Ɛica. Ṣbaḥ lxir. Ça va, rad tujad, tqqn. Bismillah. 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 Allah, bismillah. Is ihnna lḥal a baba? Ha k id tnkrt zikk ṣṣbaḥ ad. Wllah abla is ikka kullu yiḍ, iḍr iyi d uswingm ɣ ugayyu inu, ar ttqlɣ manakʷ a ra ifaw lḥal ad fllam iliɣ bac ad am t iniɣ. Laxbar n lxir? Ma iga uswingm ad? Mrid lli, willi ranin ad ccin ayda-nm, tarwa n urgaz-nm. Ki haḍr baba, matta tjmmaɛt ad ttinit? Sfld-iyi, igllin lḥaj Muḥmmad, lliɣ ur ta d-iwrri s tmazirt, ikka-tt-in ixdm dar ufransis, yak? Mayd ssnɣ-t. Hakkak, awa-tin lliɣ d-iwrri s tmazirt, ar as ttaznn lflus n lantrit. Ɣilad lliɣ immut, ḥtta yan ur dars illi lḥqq yamẓ lflus-an bla kmmi. Waynni daɣ baba m ur gigm iswingim. S ɣiklli k bdda baba, lhmm-k kan d ɣir lflus. Yak aylli, ɣayad ad iyi tnnit lliɣ nbda tga ɣ tukasi-nu bac a tirit, ɣila han ṛṛaḥt, ar iyi ttinit tajmmaɛt-ad. Yak? Ma k kullu yaɣn zɣ unck-ad a Ɛli? Awi Rbbi ma k-ixaṣṣan? Is kmmi trit abda tɣamat ɣika? Ini mad aɣ ur ixaṣṣan. Middn ar zzigizn s lguddam, trit kmmin abda tɣamat ɣ ublaṣ-nna. Yak? Ur fhmɣ walu. Walu. Tssnt igllin baba is ur icca tugt n tɣawsiwin ɣ waydan. Yak? Iyyh, mac mad izgis illan? Hati Ɛica tamɣart-ns a tga. Hati rzqn ɣ aynnata. Hati nni ur-as ntta ɣila. Ajj iɣ d-ilul warraw-an. Arraw-an ixṣṣa ad ur ilal. Astaɣfirullah a sidi Rbbi lɛaḍim. Wakk wakk ay argaz, lkn ɣika kullu tswingimt. Anqal arwaḥ. Fiss, fiss. Ar tsawalt s lxaṭr. Trit aɣ-id nrẓm imi ar d-ilal ikkus-aɣ ɣaylli nṭṭf ula nkni. Ha? Uhuy, uhuy a Ɛli, nkki ur dik lliɣ, ula ẓḍarɣ ad skrɣ ɣika. Nkki ẓḍarɣ-as. Ẓḍarɣ-as. Sriɣ ttin d uzgan. Ili ka didi. Ɛawen Ṛebbi. Lweqt nna tkemmelt lblaṣa-d, zri s xtan yaḍni. Yallah. Ma ɣi tskert? Ma ɣi tskert? Kiyin ma s ur ɣi tskert? Nekki lxedmt-inu aɣ lliɣ. Amma kiyin ẓẓan gik. Ɛeyyad ur iẓḍar ḥetta yan a gis iẓẓ. Nekkin ad iskern lfirma-yad. Neɣ d lfirma a k-iskren. Is ka gis tskert mennawt yaḍnin. Ack-id s ɣid, gis njmaɛ didk. Ẓriɣ-k tesɣriḍ-id i wawal. Ur nniɣ abla ɣaylli illan. Max ma ad ak-isker lḥaj lli k-issekcmen s tgemmi-ns? Max ma isker lḥaj i lfirma-yad? Nekki a gis ittilin man kiɣ tugga tafukt ar kiɣ truḥ. Lḥaj iɣ illa uṣemmiḍ iḥba, iɣ illa leḥma ur t-iẓra. Tuẓant. Mac ad ur tettut is d lfirma tins a tga. Ur d tinnek. Is ki ɣila tgit lmuḥami-ns? Mad ak-iḍhṛen ad nlɛeb lleɛb ibayen? Ur fhmeɣ. Nekki ssneɣ is d ṭṭmeɛ a k ɣid yumẓen. Ar tskdubt f lḥaj, ar tskdubt f Lila, a k-ilkem ɣaylli trit. Mecka trit ad txus? Zɛma trit ki ay txelleṣ, uhu, ad didi tdewwert zɛma. Ssneɣ is ur tgit win tedwira. Ini mecka trit, tezzenz tmac. Sfeld ad ak-iniɣ. Han ur sar d nekkin a ra iɣder sidi lli gigi igan laman, la s ryal wala bla ryal. Wa hati ra tɣamat bla ryal wala sin. Ha-yi nniɣ-ak-tt. Isduqquren i Rebbi. Nekkni nadi Rebbi Ɛica. Ɛica. Ahlan. Manik an tgit? Bixir. Bixir. Bismillah. Ɛica, labas? Faṭima. Labas darm kmmi? Ṣbaḥ Rebbi. Bismillah. Kcmat. Bismillah. Bismillah. Yak ur kmm nziwz? Uhuy, brrkat. Bismillah. Bismillah, bismillah. Yak ur kmm nṣddɛ a ultma Ɛica? Uhuy a ultma Faṭim, brrkat, tigmmi-nun ayad. Ha niwi-d kra n uskkif, la quwwata illa billah. Bismillah. Faṭima a t-issnwan s ifassn. Max tsuḥlt agayyu-nm a ultma Faṭim? Uhuy a ultma Ɛica, ad ur ttinit ɣikan. Is hlli nniɣ ackku llant gim tinitin, ad-nn nawi imikk n uskkif lliɣ dar miza, ukan nsterbḥ a Rebbi. Bismillah, bismillah. Illa ɣid a ultma Ɛica kra n uskkif, la quwwata illa billah. Tssnwa-t Faṭim, nniɣ-as walu abla a t-nn nawi ad ndru d Ɛica tigllin. Masani tstɣat ad dnm. Niwi-d lxirat kullu, walu mad ixaṣṣan abla ya mnnaw waqqayn n tiyni a d ur niwi. Llant ɣ lkuzina, ra tnt-id awiɣ ɣil. Waxxa, samḥ-aɣ, waxxa kmm nziwz. Ihnna lḥal. F uskkif. Kullu ṣṣrf Rbbi a Ɛli, ḥtta bɛak, kiyi gik lɛaql-inu. Tgit lɛaql. Fiss. Ɛaql f lisan-k, tqlbt. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah ɛlih. Tinu? Iyyh. Bismillah. Iwa. Bismillah. Bismillah a ultma Ɛica. Ssurf-iyi, ur am-t-id Rbbi d rrzq. Kmm ukan zayd. Ihnna lḥal. Hak tinu, hak, hak. Wallah amk as ẓḍarɣ. Ṣafi, ɣir ajj-itt. Fllas ur tbzzezt aylli ur tra.